4. Bondié Senyè, ou ki chef larmé sélès, mwen enmen mézon'w la telman. Mwen la ka dépéri. Mwen pé pa tjenbé ankò, telman mwen anvi rantré an lakou tanp ou a. Tout jwa mwen ni an tjè mwen, é tout kò mwen ka kriyé anmwé ba Bondié ki vivan. Ti zwézo twouvé an koté pou rété, é irondel fè nich pou mété pitit yo toupré otel ou, Étènel, chef larmé sélès, wa mwen, Bondié mwen. Sa bel menm pou moun ki ka rété lakay ou, yo ké pé louwé'w a tou moman. Sa bel toubannman pou moun ki mété konfians yo adan'w pou'w ka pwotéjé yo. Andidan tjè yo, la ni an chimen ki ja tou trasé. Lè yo ka pasé anba an mòn, adan an fon ki tou sek, yo ka fè'y vini an koté ki plen dlo. Épi an ti lapli ka tonbé pou wouzé toupatou épi bénédiksion. Pli yo maché, é pli yo ka pran fòs pou yo paret douvan Bondié ki asou mòn Siyon. Étènel Bondié, chef larmé sélès, kouté lapriyè mwen. Bondié Jakob la, ouvè zorey ou pou tann mwen. Bondié, ou ki tout pwoteksion nou, gadé fidji nonm-la ou chwazi a. Ouvè bra ou ba'y. Vomié rété an sel jou an lakou tanp ou a, pito rété 1000 jou adan dot koté. Bondié, mwen préféré rété doubout anba lapot kay ou, pito mwen ay viv lakay sé méchan-an. Paskè Senyè, sé ou ki soley nou, é ou sé boukliyé nou. Sé Senyè a ki ka ba nou gras épi glwa li. Lè an moun ka maché dwet, Bondié pa ka rifizé'y ayen. I ka ba'y bonè. Bondié Senyè, chef larmé sélès, sa bel menm pou an moun ki ka mété konfians li andidan'w.